المجتمع المدني إنه كومريد كير أو رئيس سلفا كير أعلن شكلة. لأن حقه ده ما سلام، سلام بتهديد. أننا ياهو قاعدين في محلاتنا، وهمن بيجي بيهاجمونا. كده نحن مستعدين بشكلة الأعلنه سلفا كير. إنه قال لأبناء نوير إنه يمشي مناطقهم، وأي زول يجي في منطقة بتاعه. نحن قبلانين بالناس الجايين في فنجاك، قبلانين بالزول الماشي أكوبو، قبلانين بالناس الماشيين ناصر، لأن همن جايين بشكلة. ده ما في سلام. سلام انتم قاعدين تتكلم فوقه ده، ده سلام بتاع تحدي. سلام بتاع تحدي. لو سلام حقيقي، انت ارجع لسلام بتاع 2018. الناس بتتكلم فوقه ده. المجتمع المدني بيتكلم فوقه. اما سلام انت قاعد تقوله ده، دكتور رياك في سجن، وانت قاعد تهدد الناس بسلام. أننا قبلانين بشكلة انت أعلنته ده. طبعا الرئيس لما يقول لعياله: انتم شاكلوا، نحن بنشاكل. خلونا نقتل بعضنا. تجاه البقيف انت ياهو مسؤول بيه. فنحن ما بهددوه بسلام جواه. لاوا، دايرين علاوة ده. نحن خلونا نشاكل، وانتم تعالوا. تعالوا انتم مع اخوانا ديل. نمرة 2، سي بالضبط، في كلامات نحن قاعدين نسمعه في ميديا. بالنسبة لكم انتم أولاد النوير ديل. يا جماعة، فضيحة بقى ما في. انتم هسه قاعدين تتكلم ضد حكومة شنو؟ في حكومة في جوبا سي؟ انا يا جيمس قال، انا جاي من حكومة بتاع سلفا كير ده. انا عرفت انه بقى ما حكومة، لكن زمان كان حكومة. حاليا بقى ما حكومة، لأن مساواة بقى ما في. مساواة بقى ما في. بيعمل ديبلويمنت، بيمشي بيكوت أولادهم فوقه. بيعمل ترقية، بيكوت أولادهم فوقه. ظاهر إنه بيمشي بيجيب زول من ورا، بيجي بيكوته قدام. طيب، منو بيقول الشكلة ده ما شكلة بتاع نوير؟ زول ده مو قاعد يشاكل ضد نوير؟ يعني ليه هو بيخلي الضباط الفي قدام، يمشي بيجيب زول ورا؟ مش انا لات، مش انا لات، مو انا ولات. لا، انا يا كون تما شاي جاك ماليشيات يندم عليكم. فم يو يا ني ده موريكون. قضية ما هي قضية بتاع قبلية. قضية بتاع 64 قبيلة في جنوب السودان. يعني الحق خلي كتوه في محله. انت لما تنكر حقي، انا بشاكل معاك. احسن اننا نقعد كاخوان، ونقعد في ترابيزة، ونلقط، نشوف الكعب وين والكويس وين. كويس ياهو بنمشي له، نمشي بيه والكويس ده. لكن لما تنكر حقي، ده ما ياهو حل المشكلة. تعال بالسلام بتاعك الفوقه تهديد ده. نحن قبلانين ونحن جاهزين. ايوه viva. Viva. ايوه viva. Viva. دكتور مشار viva. Viva. دكتور مشار ده لو ما فكيتو، كومريد دكتور مشار ده لو ما فكيتو، شكلة ده ما بقيف. وانت ما بكمل نوير. النوير ده من عكس بتاع وين؟ من اثيوبيا لغاية وين؟ انت بكمله؟ لو بقى الشكلة بتاعك ضد نوير، ومعروف انه ضد نوير، لأنه ده ظاهر، ده حاجة ما بنكره. بعدين انتم وزراء بتاع نوير ده، ما ya la jɔwdun kam piny amäth. La jɔwdun lɛ kam piny amäth. Ca kɔ jooni ye biak ɛ. Tiaaŋ wäni. Lakin käm ni jɔwdu piny amäth. Ana ral wa jiɛn täämɛ buɔth ye lɔŋɔ. Ca wä guan buɔth. Mëëdan kän wäri. Buɔth me ye cɔl lɔcdu. Ɛ la ba ŋɔm kar. Ba jɔ, ba ni jɔ lɔcdu me ba kar. Ba kar. Bi ye ni je je nan. Inde wo la rwa ye ko rwa. Wa le lo le ke. Ruac. ira me nan la ruac. Wudhwara mi nan la ruac. La jɔwdun la kam piny mäth. Ca ku joni ye biare. Tiaaŋ weni. Lakin kam ni jɔwdu piny mäth. Ana la ruac jen täämɛ buɔth ye lɔŋɔ. Ca wä guan buɔth. Mëëdan kan wari. Buɔth me ye cɔl lɔcdu. Ɛ la ba ŋɔm kar. Ba jɔ, ba ni jɔ lɔcdu me ba kar. Ba kar. Yen je je nan. Inde we go ko lɔcdu. Ko le bara. Anti la ruac je abuna Salva Kiir. Cie buɔth ni nan, lɔŋɔ ni nan, cie buɔth. Mi la ruac ye ko ruac. Wa le lo le ke. Ruac ra mi nan la ruac. Wudhwara mi nan la ruac. Wuri nan tama tera ma de kweth je. Cia wo roko. Lakin la de hagig. Cie wo randa. Cie randa. Cie randa kon ji ayu. Lakin la de thuok. La de history dhwara me. Kon dowla me, tega history de. Cie ro de pa thuo loro. Ke cie ro de pa kam nya loro bera. De ro du na kam piny, pal ro du rɛy nath loro bangane. E bo ngu yi di dina re rana wa ko di chien yen. وعلى كل حال، ده ياهو ده بيان بتاعنا. اخوانا ده خلي يجي. خلي يجيب الأسلحة ده، 10,000 سلاح ده. Baad shwaya bikun agana, ma agatkum. Kali yijibu lena. Mabruk le Kiir zatu. Ana bagul mabruk le Kiir, lanu ente jibtu lena taslih. Viva, viva, viva! Viva, viva, viva! Viva, viva! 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 Da yau kalam bitai. Aywa. Yema ye tor biela dunu ninja. Ai. So, yau da al-arbat. Nena binalga dam min wen? Lanu al-arbat binamshi nijibu minu. Da yau kalam bita rebel. Aywa. Mu biarifu arbat yau da jibna min munu? Jibna min Kiir. Fa al muhim asla da bardu kali jibu. Kali jibu, bikun agana baden. Ana intehet bil kalam. Shukran, Sayyid al-Mahfuz. IO viva! Viva! Doktor Riek viva! Viva! Nathaniel Oyet viva! Viva! Kulina viva! Viva! Nanu bingul le Kiir, nanu jahizin, gabal ma tiji bagul ta. Lo ita jahiz, nanu jahizin. Gabal ma tiji, nanu jayin. Gabal ma tagul kalam, nanu hanagul. Iza ma faket Riek, harib ma bigif, ma bigif. Wa salam. Al-kalam al-gabali bigul da ya Sayyid Salva Kiir, tabga musulan. Al-IO da ma hatakamilu. Wa nanu IO, nanu mashin gidam. Nanu hanasil Juba, inshallah. Wa hatta al-harb da talat, amid fatra tawil jiddan, nanu hanasbur, wa hanasil Juba, inshallah. Wa hanagul le inna, lo ita ma faket Riek, ma fi salam, wa ma fi mufawadat, wa ma fi Viva! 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 Wa nanu bingul ya Sayyid Salva Kiir, al-asliha bingul da, ita jibu lena. Lanu anin gaid nalga silah min wen? Nanu gaid nalga silah minak. Nanu gaid nalga arbat minak. Nanu gaid nalga tayarat minak. Ita jibum, wa nanu binshil minak. Lanu asakir bitak da, hum bijiru lena nisawin. Wa inshallah IO haikun full, wa IO haikun gidam. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Doktor Riek viva! Viva! Doktor Riek viva! Viva! Iza ma faketu, salam fi Junub mafi. Ayo, thank you. Thank you. Ana bardu nagul shukran le gaid Kiir. Aywa. Nagul shukran le gaid Kiir. Haja intum amaltu da, le yau da biwori weda bita Nuer. Nene ya jamaa, ma de shakil da kulna be siyasat. Borshak. Ha? Una Borshak. Fa nene namshi gidam. Shukul mashi gidam. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Salam.